He roh rai. Mâm he khât, he khât, nguay he khât ta neh ntu, bar he khât nau phat dôih. He mâu saơ nau rêh, he mâu saơ sự sống đời đời. Tơlah he tĭng neh ntu. Nây jêng he saơ tâm gưl bar. Tâm gưl pe, tâm pe nây. Gưl pe ta aơ jêng lah, ƀiălah klach yơk hŏm, klach yơk ma Yêhôva Brah Ndu khân ay may, Păng ma rklaih khân ay may bơh ti phung rlăng. Tơlah he klach yơk ma Brah Ndu, mâm dơi geh ta aơ nô? Păng ma rklaih he tă bơh ti phung rlăng. Phung rlăng bu moh? Brah Mhĭk. Nê, he gĭt jêng nê. Phung rlăng Brah Mhĭk. Brah Mhĭk mâu lah păng gŭ du ntŭk dơm, păng hăn lam bri. Păng hăn lam bri. Nâm bu yau mŭr. Kâp ma he ngai đah Brah Ndu hŏ. Bu nê ngai, păng nê mâu hôm ŭch yơk đah Brah Ndu, păng iôt krêt rŏ. Krŏng kăt tâm ndrung păng rŏ. Lah tâm ndrung păng mâm ƀư? Păng ŭch nhŭp, lúc nào nhŭp. Păng ŭch nkhât, lúc nào păng nkhât. Yor ri saơ Brah Mhĭk păng hăn jŭm bunuyh nar aơ, jŭm văr bunuyh. Nâm bu yau mŭr, kâp ŭch sa he. Păng hăn jŭm kon bunuyh. Nê jêng nau kan Brah Mhĭk ŭch nkhât kon bunuyh. Yor ri he saơ nar aơ mâm ƀư, tơlah he klach yơk Brah Ndu, mâm ƀư kơt Salômôn, Đavid, Nôê, Abraham, jêh Yôp, phung kăl e mâm ƀư klach yơk ma Brah Ndu. Tơlah he klach yơk Brah Ndu, mâm Brah Ndu kơp? Phung sŏng srăng rŏ Păng kơp, Brah Ndu kơp phung sŏng srăng. Jêh ri phung sŏng srăng, jêh ri phung kloh ueh, jêh ri phung der ma nau tih. Klach yơk ma Brah Ndu der ma nau tih. Mâm dâng he gĭt nau tih, nau di, yor lah Brah Ndu, Brah Huêng Ueh nkah he. Aơ di, aơ tih. Jêng he blau der, di bơh? Tơlah mâu geh Brah Huêng Ueh nkah he, he ntôn lah di ri nô. Ƀư di ri. Mâu gĭt i nau tih. Gĭt lah bu dơm nau tih, njŏng bu dơm, di bơh? Gĭt lah njŏng bu pe tih, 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 tih. Nơm mâu gĭt lah nau tih, tơlơi pơm mâu gĭt, gĭt lah bu dơm nau tih. Nar aơ âk kon bunuyh he jêng lah gĭt njŏng bu dơm. Nau tih nơm mâu gĭt nơm. Yor ri he saơ Brah Ndu dê lah mâm ƀư ndrih đah rtia tă kuŏng. Rtia he lah đen he klong lăp ta măt he nê. Đah đen ndrih. Yor ri he saơ nar aơ tâm ban nê. He saơ mâm ƀư rtia, tâm ndrih măt bu, ya tâm rtia tâm măt he nơm he mâu saơ. Nê. Nar aơ he saơ. Nê he saơ nau tih nar aơ. Kon bunuyh he tâm njŏng. Hôm nau tih nê, oh nô, Brah Mhĭk lĕ hăn jŭm bri văng nai jêh. Lah ur đah sai lĕ ueh gŭ, păng rŏ nchôch, di bơh? Nchôch ur, nchôch sai, ăn tâm lah, ăn tâm jrel, ăn tâm khek, tâm biănh nê. Tơlah he mâu geh mbơh sơm, Brah Mhĭk ti đă tâm jrel ur sai. Jêh ri mâm kon đah mê̆ mbơ̆ tâm jrel. Nê nau kan Brah Mhĭk, ăn tâm jrel. Mâu ŭch ăn bình an, peace. Păng mâu ŭch ăn dêr ri. Păng ăn lúc nào ăn geh nau tâm jrel, tâm năp sa. Păng ŭch lúc nào ăn tâm lah, tâm suai, tâm rak, tâm năp sa. Nê nau kan Brah Mhĭk, păng ăn jŭm, jŭm, jŭm. Yor ri Brah Ndu dê lah ăn mian rngeh njrăng jêh ri mbơh sơm, di bơh? Păng lah đah oh mon Păng, oh mon Păng tĭng Yêsu mơ̆n. Ti mâu, bĭch nê hăk bĭch, bĭch lĕ rkhe, mâu hôm nau mbơh sơm, mâu măr rngeh. Mâm Brah Yêsu lah, mian rngeh 1 mông mâu dơi đŏng. Mâm nau ri nê. Đă mbơh sơm, Yêsu Kon Brah Ndu ăn mbơh sơm. Rồi huống chi he kon bunuyh, di bơh? Mbơh sơm, Păng lah. Mbơh sơm tay lah mâm ƀư? Tơlah geh nau ndơm, nau tât. Yor ri Brah Ndu ntĭnh he nar aơ. Yêsu mbơh sơm, he nar aơ tâm ban he mbơh sơm. Yor ri he mbơh sơm, nâm bu he geh nau ngeh tâm he. Geh nau mât tâm he. Yor ri kơt oh nô he lah, oh nô rvăt nhih, rvăt jay, rvăt ndeh nê. Păng geh insurance, di bơh? Bu mâu ăn jao dơm. He geh insurance nê, insurance nê kơl he. Nar aơ tâm ban nâm bu kơl he. Brah Ndu kơl he. Tơlah he mbơh sơm Brah Ndu bảo vệ he, mât mơh he. Tơlah Brah Mhĭk ŭch ƀư, mâm ƀư? Brah Ndu kơl he. Nar aơ tâm ban nơm tơlah oh nô geh ndeh mâm ƀư? Geh insurance. Tơlah oh nô accident nê mâm ƀư? Insurance kơl. He nơm mâu dơi tơlah he tông ndeh bu mâm ƀư, tơlah geh nau treh tât. Ƀiălah insurance dơi tâm. Nar aơ tâm ban Brah Ndu kơl he, Brah Ndu mât mơh he. Chiă njrăng he. Yor ri he saơ dja mâm ƀư? Păng rklaih he tă bơh ti phung mhĭk. Păng sŏk he, mâm ƀư? Tă bơh ntŭk ngo. Ntŭk ngo mâm ƀư? Ntŭk Brah Mhĭk. Ntŭk Brah Mhĭk chiă uănh kon bunuyh ta nê Păng sŏk, tă bơh ntŭk i nê. Yuăt he jêh ri ntŭk ang. Nê Brah Ndu sŏk he. Nê he saơ dja jêng khlay ngăn. Brah Ndu ŭch ma he nar aơ. Yor ri he saơ tâm sách Rôma chương 10 câu 13 nói như thế này. Vì ai kêu cầu danh Chúa đều sẽ được cứu. Kêu cầu danh Chúa sẽ được cứu. Tơlah phung i mâu chroh ma Brah Ndu, blau ŭnh pa kuăl Brah Ndu. Mâu blau. Tơlah ông trời, ơ ông trời, mâu gĭt ông trời ri, ông trời a, dơi bă, hă? Ƀiălah he tâm Brah Ndu he gĭt năl. Ndơ ăp Brah he, oh nô lah. Brah Ndu, Brah Yêhôva, Brah Yêsu, Brah Huêng Ueh, dơi bă. He gĭt pe Brah jêng nguay. Nê jêng Brah he gĭt he kuăl. Tơlah he kuăl lêng kuăl lang, mâu geh nuyh ơh yơh. He kuăl lêng kuăl lang mâu geh nuyh ơh. Nar aơ tâm ban nâm phung mâu chroh păng kuăl ông trời, ông trời, gĭt ông trời ri, ông trời a. Mâu gĭt brah ri brah a. He nar aơ he gĭt nê nê Brah he yơk mbah. Ok, he Brah he, Brah Yêhôva, Brah Yêsu Krist, jêh ri Brah Huêng Ueh. Nê jêng Brah he yơk mbah nar aơ. Jêng he Brah nê jêng mơ. He gĭt ntŭk he kuăl nar aơ. Jêh ri he saơ nar aơ tâm ban nâm bu ma kuăl moh Brah Ndu ma kuăl nar aơ tâm ban nâm. He saơ tâm Sadrak, Mêsak dơi bă. Pian gŭ ta bu krŭng, pian ta ndrung ŭnh dơi bă. Lò lửa nê. Mâu yơk mbah thờ hình tượng, hình tượng ri dŭt kuŏng, dŭt prêh, đúc vàng a ti, bạc a ti bu, tượng là Nêbukatnêsa. Jêh lĕ ƀon lan ƀă ƀă mâu ƀư, chon mon kômâk mbah rup ri. Sadrak, Mêsak, Abêdnêgô. He ma yơk mbah Brah Ndu thôi, mâu yơk mbah brah may nê, ma brah may. Rup lŭt lŏt mâu blau ngơi, geh tôr mâu blau tăng ri, geh mbung mâu blau ngơi ri. Ueh lơn lah hên khât. Nê yơk jêng. Ơ, may mâu yơk mbah brah gâp a, hađăch lah. Yuăt lăp ta lò lửa ri jêng lah ntŭk i ndrung ŭnh. Ndrung ŭnh ri lăp trei mâu ƀư. Khât mâu ri. Mâu ƀư, ƀiălah ja: Ơ Brah Ndu, dăn may kơl hên. Klăk ro, Brah Ndu njuăl thiên sứ lăp ta ndrung ŭnh mâu ƀư. Ŭnh mâu dơi sa hay là sŏk, không đụng đến một sợi tóc. Mâu geh. Ta lĕ mâu geh ƀô, lah ƀô nhhôr ŭnh nê lah. Nhhôr ŭnh nê lah, ƀô di nhhuk nê. Mâu geh ƀô ro ta khân păng nê bơ. Mâu geh ƀô ro. Pe nuyh khân păng mâu ƀư. Rse bu chăp ngơi, mâu ƀư rse ri Brah Ndu troh lĕ. Mâu geh sôt ta lĕ, mâu ơm, mâu ƀư. Jêng mâu ƀư hađăch lah: Hay may saơ ta nê, mâu yơh gâp saơ pe nuyh, may ta trôm nê may puăn nuyh. Pakơi ta đŏng nê, pakơi ta năp pe, pakơi nguay, puăn nuyh. Jêng mâu ƀư. Luh, jêh hađăch lah năp pe luh. Luh hađăch uănh, mâu geh sôt, mâu geh rmai, mâu geh. Nĕ đă ro, plang ôi hŭt pa năm. Jêh ri nar aơ Brah he chroh jêng khlay, mâu geh chôt mur ma. Jêh ri he say khlay nau Brah he chroh nar aơ. Nar aơ âk kon bunuyh he coi thường Brah Ndu he, uănh Brah Ndu he jêng mâu khlay. Coi thường, coi thường Brah Ndu, coi thường Kinh Thánh, mâu uănh. Kơt nđa tơm nau 10 điều răn kơt a kơt a he. Jêh lah 10 điều răn kơt khĭt. Ƀiălah lăp ta 10 điều răn nơm hŏm di giá trị ta dŭt khlay, he mâu dơi rblang. Blah ta nây via ta kơnh, he rblang ta ndơ kơnh. Dŭt jru, đối với Brah Ndu ta nây păng dŭt jru lah he lăp ta nây. Via nói ta yơk mbah brah êng, ta lah he uănh jru ta nây dŭt jêh lah. Ô, 10 điều răn kơt a tơm. He uănh jêh ri jêng lah he mâu dơi rblang. Ta lah he lăp ta nau nây mâu ƀư, păng geh nau jru nây. Păng lăp ta nây ri mâu he say. Nây he say ta nar aơ tâm ban nâm jêng he nar aơ he kuăl Brah Ndu. He yơk mbah Brah Ndu he kuăl. Âk geh nau ji nau kuet, nau trôih, nau tât, ăp ntil tâm he. Dôl he gŭ rêh ăp ntil, mâu blau trănh ôh. Jêh ri phung mâu chroh ma Brah Ndu ăt khân păng êng nau i thử thách. Phung chroh ma Brah Ndu êng nau thử thách, mâu geh tâm ban. Ƀiălah thử thách phung i tâm phung chroh ma Brah Ndu đức tin păng geh phần trăm. Păng geh phần trăm, păng geh hao, păng geh hao. Jêng lah 1%, 2%, păng geh hao. Nây jêng lah nau thử thách tâm Kôranh Brah, păng geh hao. Ta lah he mâu geh thử thách mâu ƀư, ta lah phần trăm he, 1% he geh, bar ri dơm, păng geh 1%. Jêh ri he tâm phung chroh a mâu ƀư, thử thách tâm he ƀă bu mưch, bu rmot dih ƀă, ƀă bu choh, ƀă bu choh. Mâu hăn may ngih Brah nây mâu ueh a. Ta ri he geh nau rdja nuih dih ƀă. Năm tây may nây mâu sŭk ueh may. Nây, ta ri he geh nau rdja nuih đŏng. Mra may lêng lang, koh kơt đơn may lêng lang, mâu sŭk ueh may. Ta ri he mâu ƀư he geh nau rdja nuih đŏng. Jêng mbơh ngai khân may mâu hŏ svit ơ, mbơh ngai hŏ e lêng lang. Mâu ƀư jêh ri rdja nuih. Geh nuih rdja nuih ndri. Jêh ri he say nar aơ âk he, tâm he kơpah bu choh he. Ta lah he dơi ai nau nê mâu ƀư, dơi percent he nê hao, phần trăm he nê păng hao. Đức tin he nê păng hao, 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 păng chu đê, chu đê, păng kuŏng đê, kuŏng đê. Đức tin he. Ta lah he iôt he ai ndơ i bu mưch, bu rmot, bu choh, bu gơm he, jêh nau chroh he nâp nâp. He say Nôê đŏng tâo nơh lah jêr. Bu mưch, bu rmot, bu choh, bu gơm. Mâu dơi jan blŏng, nê klơ yôk ya, bri ya, mâu mih ya. Mâu bu lah trê mâu. Bu chuai, bu ƀon lan lah ya. Măt pa may nây, ndrăng pa may, ƀư may blŏng, bu ƀư blŏng pa ri, mâu geh bu ƀư klơ yôk, geh ƀă bu ƀư ta dak. Bu ƀư jan blŏng nây. Pre ƀư klơ yôk a ri ro, mâu geh dak. Trôk a bar năm.